Ada duka rete la. Kurang ki jaringan deh. Iyo. Oh. Oke, baik. Iyo. Mande kan TV, pemirsa. Weh. Ya pele na di. Apa ini? Matu apa ya? Ya pele na di setung te manis-manis. Oh, iya, iya. Coba na tadi setung ke tangka polu. Iya, kata. Iya, tahu dah tuh. Beda. Minda. Masih mati ya? Oh, ya, maru apa tu, pure te, Jo? Mari makan. Woi. Peace. Ini juga. Lure. Ada lure, Mami. Dada dude. Nah. Dada lure. Mari makan. Kubai makan ini. Iya, kenyang. Ini, mereka na di setung. Di setung. Men na to, kio, men na mi to. Ami susi kamu to. Yo, se le me do lo de lo se do. Brina. Mami, kubai makan ini. Men, negere. Mana kere? Kare ka. Nala sendalana. Nala sendalana. Aku mande kino ko kare kare. Nala sendalana. Ini betul luremi pasti. Ana malu hidup. Duku bai, guys. Ah, ada, ada. Duku bai, guys. Ah. Tapi nambe. Tapi ini kita pergi. Tapi ami ko kande kande mami. Kenapa ya? Salam. Oh. Ami jong anu. Ah, tidak apa-apa. Nala kira kan jomi pasetu. Nala lagi. Semua basudara. Inilah ibu-ibu MM. Ibu-ibu. Wah, deh, Maris, nanti ada MM. Mary. Selamat makan, oke, selamat makan. MM, Mary, Mariones, iya. Siapa lagi? Mariska, Majuna, Marta. Gelasnya, dua saja. Saya satu. Aku juga. Ben kan, Ami? Bisa apa tiwi mil? Iya. Lagi mau? Aku juga satu, eh. Wei. Ben na' mesa', eh. Tawana pa setung ko. Tayo na takumande to. Yo, iya, Manisa. Water, water, water. Oh, bendo. Bendo, neneran, neneran, Manisa, tiwan mo. Tabe', tabe'. Dia bergelas mi. Kami pataanang yan, ah. Ada, ada, ada. Anu, na barato. Ben kan tu ceret, tabe'. Nako, panis. Nggak isi air sendiri. Kan mas ini kira malam. Wala pikir injo. Nah. Tobo king kampau. Ah, iya, nak. Iya. Ini, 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 tabe'. Ini, ini, nak. Dako'. Dako'. La bongi, tumaga. Kalau kamu. Nanti mau kasih, nak, apa? Lagi mah, pesan-pesan. Mana aku, Ma? Masa, kadang gini. Kada kena jaringan dete. Di teras, nah, jaringan. Apalagi dalam rumah tadi, eh, hilang. Tanah, tolan benar. Iya. Mau anu, Salio. Bisa ka pang ma' video call anu, ma' anu, na video anu mama Jesli. Pabil-pabil lemang ya, kami ya. Di sana ya. Bagan-bagan memang pada sana kamu. Ini di sana. Kita cari memang wala ya. Ma, kapa-kapa, tapi yang tak tahu, nah, kalau wala kita cari. Biar pakai, tidak usah, iyo, berjalan kaki. Apa tuh, di kepala ninya? Tanggal 23, 24, 25, masih anak mau tahu, tahu. Nah, jangan. Bicara. Tidak itu. Toku kau memang bahaya memang tete. Kenapa? Sana la male' ni na to mukami. Jalan la katu. Apa kita nakar kunni nanda? Naka jalan la katu iti. Naka jalan la katu nini. Jalan katu kami. Naka em jalan la katu. Oh, yo, apa mi? Ya, pokoknya to. Kalau kon ki plastik ke. Yan ang napotong-potong. Den plastik kan anu. Kalau kan dia satu jam lagi ya. Yang satu tambah-tambah. Dia sih. Ini sayang anjing, sayang anjing. Ini habis. Benna, iya, benna, benna, Suan. Terlalu lebay sekali. Habis nasang. Mande siako, Marcel? Mande siako? Weh, paden ni tu anu, weh. Tu mai. Tae' misa'. Karena dulu tu mai. Ya te, ke disambungin te, ya, Thomas, urgent to, kayak ada anunya. Walang tas na mama ni mantu. Tampa ini. Suara kamu tampi, dia tampa, tampa. Itu masa tampi, nanti kena itu. Kenapa itu? Kenapa itu? Kenapa itu? Kada sambala sia. Kada kenu to? Ni kua ada ekornya tu anu. Den apa salela tu suaranna. Bunyi-bunyi alto. Alto ka sopran, tenor ka? Eh? Iyo, ba'tu dibagi suaranta. Iya, didengar ke tadi. Bukan dari pantul. Baru kalau digabung. Kalau saya kurang suaramu. Kalau digabung situ dia storing. Totoan na barang kita suara malabi kita bangun pas cuma sini na to. Iyo. Iya. Biar mi deh. Terlanjur mo. Woi, woi, woi. Ada, ada. Nde kita tanya. Mami. Ini jodoh apa sih? Apa video? Na mana mo tu, anu, tumtua? Nde kita tanya. May wide mo ani na, ang bang kapoy na tumtua. Lola, mau sule, Ma? Oh, lamu tape, no? La dorong te calon kapala Lembang sule. Oh, calon kapala Lembang tu. Dia penerus. Maka mau ma'calon itu. Anu tu, bale bulaan. Calon ni ko, tae' den pili. Bale bulaan. Tadi. Kok mbe mapo ketak? Daerah di mana ini, Bosku? Di Balusu ini, Bosku. Di kawasan. Isi atau tambah-tambah, oke, di sini. Udah, lapang, cepat, udah, kok sama nih. Eh, bergeser mo kami kita. Uhuy. Kita tak takut. Yang si Michael pajalan, tanungin. Apa? Orang buka bantang sama, sini, Jo. Minda baba dini sako. Apa? Sadiki je. Ah, ini. Aku ni, ya. Udah, ni tu. Kita berbagi, ya, berbagi. Berkat Tuhan, mari. Jadi, apa? Tapi kalau berkopi sih, Dok. Minda baba sesa te. Beni sih, Dok, ya. Gila pamit, mau tidur, mau beres, eh. Kita mau balik kanan dulu, balik kanan dulu, guys. Masih udah malam. Ondo. April. Tim Columbus. Aduh. Aman. Aman ini kandang. Tadi. Weh, Pong April. Eh, ada Oma. Weh, dadah. Aman. Dari tim. Tadi yang pertama itu tidak mianu, mana kita las-lasnya ini baru. Aduh. Papa Gaprel. Gaprel. Laku siara ka tu bira itu mati lu. Laku siara ka bira. Iya, laku siara ka tu bira kanda, ya. Ini tanya. Oma. Oma tantenya ya tu date. Iya, Oma lah. Oma juga. Iya. Oma muda. Mana Oma? Ini Oma. Masa kita Oma tantenya ki? Tapi Iya lah. Mana kan itu Maria. Oke, sayonara, tongkonan pasang. Kita pamit dulu, pemirsa. Untuk kegiatan kita malam ini telah selesai dilaksanakan, rangkaian kegiatan mabalik dalam ritual adat pemakaman almarhumah. Sabar, sabar. Sabar dulu. Sampai bertemu. Udah, ini dari anak susu. Bertemu lagi. Weh, bawa-bawa, anu tu, ada tandiangan. Kita pamit dulu, pemirsa. Oke. Kita akan berjumpa kembali. Dadah, dadah, dadah. Dadah, teman. Kegiatannya Malam, selamat. Berlanjut. Oke. Oke. Kata-kata untuk hari ini. Kenapa Pak Soting cepat pulang ya? Iya. Kami pamit dulu. Weh, ya, terang itu, terima kasih. Dadah, lo kata-kata untuk hari ini, Oma, apa? Apa mau bilang, Oma? Tetap sehat. Oke. Apa lagi? Semua pemirsa. Iya. Om, Om. Dulu makan. Apa dikocok ya? Oke. Terima kasih dan sampai jumpa.